ᑕᒫᓂᑦᑕᐅᖅ Toronto-ᒥᐅᑕᐅᒐᒪ for 32 years. ᐃᓐᓇᕆᔭᐅᓕᕐᒥᔪᖓᑦᑕᐅᖅ ᑕᒫᓂ ᖃᓪᓗᓈᑦ ᓄᓇᖓᓂ. ᐃᓕᑕᕆᔭᐅᒐᔭᕐᓇᖓᓗ ᓄᓇᑦᑎᓐᓂ ᐃᖃᓗᓐᓂ. ᖃᓄᖅ ᖁᕕᐊᓱᑦᑐᕕᑦᑐᐊᕌᓘᔪᖓ ᐃᓕᑕᕆᔭᐅᕙᒃᑲᒪ ᑕᒫᓂ ᐃᓄᑐᖃᐅᓚᖓᓕᕐᒥᔪᖓ. I mean, elder-ᒋᐊᖅ, ᑲᒪᒐᓕᑦᑐᖓ elder-ᒋᐊᖅ ᑭᓯᐊᓂ ᐊᑦᑎᖅᑕᐅᒍᒪᖔᖃᑦᑕᖅᑐᖓ knowledge keeper-ᒥ. ᐃᓄᐃᑦ ᐱᖅᑯᓯᖏᓐᓂ, ᐃᓕᖅᑯᓯᖏᓐᓂ, ᐃᓕᓐᓂᐊᖅᑎᑦᓯᕙᒃᑲᒪ ᖃᐅᔨᒍᒪᔪᓂᒃ. ᑕᒫᓂ, ᖃᓄᖅ, ᐊᑦᓱᕈᕐᓇᖅᑐᐹᓘᑲᐃᓐᓇᓚᐅᖅᓯᒪᔪᖅ ᑕᒫᓂ, ᐃᓄᑑᑲᐃᓐᓇᖃᑦᑕᓚᐅᖅᓯᒪᔪᒍᒪ, ᐃᓄᑦᑕᑐᐊᕈᓘᓚᐅᖅᓯᒪᔪᒍᒪ ᑕᒫᓂ Toronto-ᒥ 30 years ago. ᐃᓄᐊᐲᑦ ᑎᑭᖃᑦᑕᓕᕐᒪᑕ ᖁᕕᐊᓇᖅᐸᒃᑯᖅ. I have been living here in Toronto for the past 32 years, and I am actively with Toronto Inuit Association as the knowledge keeper. Through them, I had visited overseas, presenting my heritage, my culture to European people and German people. ᑕᒫᓂ ᐊᑦᓱᕈᕐᓇᖅᑐᐹᓘᒻᒪᑦ ᒫᓐᓇ pandemic-ᒧᑦ ᐃᓛᓐᓂᒃᑯᑦ ᐃᓄᑦᑕᑐᐊᕌᓘᔮᕐᕙᒃᑲᑦᑕ in this household. ᖁᔭᓕᔪᕕᑦᑐᐊᕌᓘᔪᖓ ᖃᕋᑕᐅᔭᕈᓐᓇᕋᑦᑕ. ᖁᔭᓐᓇᒦᒃ Zipporah, you made this happen. ᐅᓇ ᖁᓪᓕᕋ ᐃᑭᓚᖓᔭᕋ ᓯᐊᕈᒋᐊᖅ for Inuit Day for tomorrow. Record-ᑕᐅᓚᖓᒻᒥᒐᒪ ᓯᐊᕈᒋᐊᖅ. So I do opening ceremonies ᑕᒫᓂ Toronto-ᒥ for Ontario ministers, ᐊᒻᒪᓗ universities, ᐊᒻᒪᓗ Aboriginal organizations. My favorite pastime is sewing. I love to sew, especially sealskin. I like to pass down what my ancestors had passed down to each generation. And, hi. ᐃᒻᒪᖄ ᑕᑯᒐᔭᖅᑕᕗᑦ, ᑖᒃᑯᐊ ᒥᖅᓱᔭᑎᑦ. ᑕᑯᔭᒃᑐᒪᔭᑎᑦ ᐅᕙᑦᑎᓐᓄᑦ. Yeah, I posted-ᖅᑲᐅᔪᖓ on my page, on my Inuit sewing group called Arctic Sewing. Posted-ᖅᑲᐅᒪᔭᒃᑲ to that site. ᐅᓇ ᐃᓚᖓ a handbag. We're on. Nice. Elders virtual tea.